Deni dvdvm vjv́nglv́m grè dvbù shv̀ng mòngkà nø Mati 10 tut 24 kèní 33 vdòng taq kèní íe. Coqcv́n gǿ nø shvngøtshú gǿ mvdv̀m rìng we mv-í, vshuq gø angkàng mvdv̀m rìng we mv-í. Coqcv́n gǿí gø shvngøtshú dø vshuqí gø angkàng dø tiqdvchá vhú mvdu longe. Chø̀m angkàng pè svng Belzebu tǿò nìnø ang chø̀m svngrì svng téwà mvgv̀m we mvtǿ lúngò ni ma. Wervtnø vsvng kaq mèsèrènøngni, pàwá wani vwv̀mshaqrì pà ínìgø dvtan lúngòe. Vmáshaqrì pà tiqpv̀n ínìgø shá lúnshì longe. Dø vdùngø ngàí namaq svng dvtáì kà nø lv̀nglv̀ng gá yv́ng gø èshø̀nnøng. Namaq nà taq vbøn bǿngà kà nø chø̀m rv̀nggùng kèní dèshv̀ngnøng. Shagóng svng shvt lú nò nìgø dòngnøt mvcø̀n svng shvt mvlú nò rì kaq mèsèrènøngni, dòngnøt mvcø̀n svng gø shagóng svng gø cùpàng móng taq shvmv́ng lú nò pè gvray kaq mv̀ng svrè ràe. Svkase ní go nø kvmø bèshv̀n tiqgø̀m taq wa nv̀mkéò we mv-í ma. Iwe namaq nvpèí màsháshaq nø tiqgo gø pv̀ngtø̀m svng màjāv̄m. Namaq goni gø hǿng vrv̀m vrø̀shaq íe. Wervtnø mèsèrènøngni, namaq nø svkase mvme go mvdv̀m té nàpǿnønge. Vsvng mv́rdv̀ngø ngà svng nàchv́ng we kagǿ ínìgø muqlàng taqlvp v̄l pè vpè mv́rdv̀ngø ngàí gø wegǿ svng vchvnglv́m íe. Vsvng mv́rdv̀ngø ngà svng mènàchv̀ng we kagǿ ínìgø muqlàng taqlvp v̄l pè vpè mv́rdv̀ngø ngàí gø wegǿ svng màchv̀ng lóngò. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq deni tá lú nì we dvbù shv̀ngkà nø Kàng Yesu nø døngman we gvray í we shá lúnshìe. Dø lòng svng kíò nø nøngmaq dvpvt gá lòng èríà daqshà we gvray íe wa lòng shá lúnshìe. Yesu Kristu shø̀n we nø ngà svng nàchv̀ng gǿ svng nø ngàí gø vchvnglv́m íe. Ngà svng mènàchv̀ng gǿ svng nø muqlàng taqlvp v̄l pè vpè mv́rdv̀ngø ngàí gø wegǿ svng màchv̀ng lúngò wa shø̀n yv̀ngì kà svng vrá dvdv̀mì nø dvshvtshì ràe. Rvtø̀í nø vsvng kaq mvcàò wa dø tiqdvchá rvtø̀ vmø̀ dvgvp nøt mvcø̀n dvcøpshì nø nøt vlíngshìlv́m dvshvt mvyǿng we íe. Vdèò gø̀nshaq nø vdè mvcìng we sháì we mvdv̀m rvtø̀ vlē bǿì mèpvng nøt língshì nìgø vwà wa dø ív̄me tǿnshìlv́m lòng wa íe. Gvray mòngkà taq mònggàng yvtv̀ng kup svng èup lú nò nìgø nøngmaqò gø̀nshaq zúmv̀m kvt nø pà vjú gø mv-v̄l wa nø mòngkà taq vrūòe. Wervt gvray rvcv́ng cèrì shvngbe gvray ang nøt svng cv́n dvzaqshàí wvng nø vrìng mvyǿnge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvt long laq tuq daq.